Ina kudu ime mo, ime mo sedu. Mbele ni gima kumondo eri tere ka. Yesu Kristo oro wa bwar wela ka. Karibu, karibu, karibu. Karibu. Karibu ya. Ye lelo Yesu Kristo ori si biso torwa isa yo lema nyonga matini. Yesu ya binya ushedi polo. Ngo, ino pe jadi. Ape kumeno ebe na ira do. Lembe moko na ni mango nya. Cik malaika acel pa Rwoth Mungu bewinjo ngo dhanu. Kal pe ma dhanu ni gala. Malaika moko ngo ni gala de. Ting'o lembe asoma ni ai kudi buku pa MKC. To sala kiko ting'i sala lembe pa Mungu ni ai kudi MKC. Ema de somere kumani. Na tambeli boy. Kudi bedo mojo nyogo kara acel kind dhanu. Ezo lir nya otuc kaka onyogo te na kind dhanu. Ero nyogo ni bedo mojo nyogo le. Kete mor ker mi polo. Okuta na ker polo. Wek ni kolo joja. Wek ni mojo nyogo. Wek ni be kolo joja. What?